Cuairt, mu chuairt, a Dhòtamain bhig, mu chuairt, mu chuairt, saoil dè thig. Halò, seall na cairtean a fhuair mi bho na caraidean agam nuair a bha iad air falbh air làithean-saora as t-samhradh. Bha iad ann am Bàgh a' Chaisteil, 's anns na Hearadh, 's aig Loch Nis, bha iad ag ràdh gu bheil uilebheist air falach ann. Bha na caraidean agam air saor-làithean anns an dùthaich seo. A bheil fios agadsa dè an t-ainm air an dùthaich againn? Alba, nach e? Halò, halò, ò, dè tha thu a' dèanamh? Tha mi a' coimhead air na cairtean a fhuair mi bho mo charaidean. Ò, nach iad tha brèagha. Ò, abair dùthaich àlainn. Ach Anna, seall, seall, fhuair mise litir bho mo charaid an-diugh, seo litir bho mo charaid Yutaka ann an Iapan. Litir bho do charaid Yutaka ann an Iapan? Dè tha e ag ràdh anns an litir? Ò, tha Yutaka ag ràdh gu bheil e a' tighinn an seo air làithean-saora a dh'aithghearr. Ò, tha mi cinnteach gun còrd Alba ris. Ò, agus am b' urrainn dhuinn beagan innse dha mu dheidhinn na dùthcha seo? Ò, glè mhath. Tha mise a' dol a thogail video dhan a h-uile càil dha. Glè mhath, seall seo. Seo clàr dhan dùthaich againn. Seo clàr de dh'Alba. Tha bailtean mòra ann. Seo Dùn Èideann, am prìomh bhaile, agus seo Glaschu. Agus càit a bheil Steòrnabhagh? Anns na h-Eileanan an Iar, seo Steòrnabhagh. Agus tha beanntan ann mar Beinn Nibheis, agus beathaichean mar crodh Gàidhealach agus fèidh, agus bidh geamaichean Gàidhealach ann cuideachd. Geamaichean Gàidhealach? Ò, math dha-rìribh! Sin far am bi thu a' ruith 's a' leum 's a' dannsa agus a' seinn na pìoba. Agus a' sadadh cudroman trom. Agus bidh thu a' cur ort fèileadh mar seo aig geamaichean Gàidhealach. Seall! Deagh aodach Albannach, nach e, Anna? Tha sin gu math spaideil, ach dè tha air d' ad an-diugh? Seall air m' ad, tha clàr de dh'Alba agus Caisteal Dhùn Èideann agus feadhainn aig geamaichean Gàidhealach. Ò, 's toil leam d' ad Albannach, agus a bheil òran agad dhuinn, Donnie? Tha, gu dearbh, an tèid mi ga sheinn? Siuthad ma-thà. Ceart ma-thà. Nis, cò tha mise a' dol a thaghadh airson an dealbh mu dheidhinn ar dùthaich Alba? An e esan? No esan? Chan e, dè mu dheidhinn-san? Cuiridh sinn esan air a' bhòrd cuideachd. Seall a-nis. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba tìr na Gàidhlig. Ò, tiugainn leam a' tìd gu leòr, òrain, danns, spòrs is ceòl, fàilte, chridheil 's daoine còir, an Alba tìr na Gàidhlig. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba tìr na Gàidhlig. Tìr nam mòintean, tìr nan gleann, tìr nan cailtean 's tìr nam beann. Geatan, uisge 's meanbh-chloich ann, a' bhaile le daingean an t-samhraidh. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba tìr na Gàidhlig. Ò, tiugainn leam a' tìd gu leòr, òrain, danns, spòrs is ceòl, fàilte, chridheil 's daoine còir, an Alba tìr na Gàidhlig. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba tìr na Gàidhlig. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba tìr na Gàidhlig. Halò, saoil dè an litir a th' anns a' chèis an-diugh? Tha coltach gu bheil feum aig an litir seo air caraid coltach rithe fhèin. Seo an litir. An litir F. An cuidich thusa mi a lorg na litreach a tha coltach ris an litir F a tha seo? A bheil thu deiseil? An e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir E a th' agam an seo, ach 's e an litir F a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir C a th' agam an seo, ach 's e an litir F a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Tha i coltach rithe, nach eil? Tha i ceart, nach eil? Tha. 'S e an litir F a th' agam nam làimh, agus 's e an litir F a tha a dhìth orm. Nise, bu toil leamsa dealbh a dhèanamh de rudeigin a tha tòiseachadh leis an litir F. Ach dè mu dheidhinn na sgeulachd? Nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ri sgeulachd innse. Dèan thusa dealbh de rudeigin a tha tòiseachadh leis an litir F. Rudeigin a tha tòiseachadh leis an litir F? Ceart. Ò, ceart. Ò, a bheil fios agadsa? Chan eil na agamsa. Innsidh mi dhut dè nì sinn, èist thusa ris an sgeulachd aig Anna agus nì mise dealbh às dèidh sin. Ceart. Nis, rudeigin a tha tòiseachadh leis an litir F. F airson fàinne. Agus F airson faoileag. Agus F airson, tha fios agam, F airson fiadh. Aon latha bha Lachaidh agus Catrìona uabhasach sgìth oir bha iad air a bhith trang a' dèanamh deiseil airson cròileagan an ath latha. Bha cuirm-chiùil gu bhith ann. Cuirm-chiùil? Dè tha sin, a Mhamaidh? dh'fhaighnich Lachaidh. An e pàrtaidh a th' ann? Seo, 's e, fhreagair Mamaidh. Bidh a h-uile duine anns a' chròileagan a' dèanamh rudeigin diofraichte. Tha thusa gu bhith a' seinn, bidh Catrìona a' dannsa, bidh pupaidean agus cleasachd ann cuideachd. Ach dè mu dheidhinn lemonade agus crisps? dh'fhaighnich Catrìona. Ò, tha thu ceart, bidh lemonade agus crisps ann, arsa Mamaidh, agus bidh na pàrantan a' tighinn a choimhead oirbh. 'S cinnteach gum bi e math. Ò, chan eil fhios agam, arsa Lachaidh. A h-uile duine a' coimhead orm a' seinn. Ò, bhobh. Na gabh dragh, arsa Mamaidh. Tha guth brèagha agad, agus tha Catrìona math air dannsa. Tha mi uabhasach moiteil asaibh. Nuair a ràinig iad an taigh, thuirt Mamaidh ri Lachaidh, fhuair mi trusgan dhut airson a' chuirm-chiùil a-màireach. Trobhad agus feuch ort e. Sheas Lachaidh air beulaibh an sgàthain. 'S nam faiceadh tu an trusgan a bh' air. Bha bucaill air a chuid bhrògan, stocainnean geala, fèileadh snog le sporan donn, crios leathann le bucall mòr agus seacaid dhubh le putain ghleansach, agus air a cheann bha bonaid agus ite innte. Ò, tha sin àlainn, arsa Mamaidh agus Catrìona. Ò, chan eil fhios agam, thuirt Lachaidh. Bidh na balaich eile a' magadh orm. Chan urrainn dhomh an sgiorta seo a chur orm dhan chuirm-chiùil. Èist, thuirt Mamaidh, chan e sgiorta a th' ann an sin ach fèileadh. 'S e trusgan Gàidhealach a th' ann, agus tha mise a' smaoineachadh gu bheil e uabhasach spaideil. An ath latha chaidh Mamaidh, Lachaidh agus Catrìona dhan chuirm-chiùil aig a' chròileagan. Bha na balaich agus a' chlann-nighean eile ann cuideachd. Bha tòrr phàrantan ann agus bha a h-uile duine ag ràdh cho snog 's a bha an trusgan aig Lachaidh. Abair thusa gun robh e toilichte. Agus cò thàinig a bhruidhinn ris ach dithis a bh' air saor-làithean à Ameireaga. Gabh mo leisgeul, thuirt an duine, 's mise Hank agus seo a' bhean agam, Florrie. Am faod sinn dealbh a thogail dhìot? Bha thu uabhasach math air seinn agus bha do phiuthar uabhasach math air dannsa agus is toil leinn an trusgan Gàidhealach agad. Tha mise ag iarraidh trusgan mar sin cuideachd. Tha thu cho fortanach trusgan a bhith agad. Chòrd seo ri Lachaidh, agus air an t-slighe dhachaigh, a bheil fhios agad dè thuirt Lachaidh ri Mamaidh? A Mhamaidh, cuiridh mise an trusgan Gàidhealach orm uair sam bith a-nis. Ò, abair thusa sgeulachd, nach robh i math, agus tha mise a' dèanamh dealbh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Seall, le duilleagan dìreach timcheall mar seo. Agus mu dheireadh, Saightis. Nium, nium. Dìreach an-siud agus an-siud. Ò, tha gu bhith deiseil. A bheil fios agadsa dè th' ann? Chan eil. Tha agamsa ge-tà. Halò, Donnie. Ò, Anna, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ris an t-òran a sheinn, agus tha mi fhathast a' feuchainn ri crìoch a chur air an dealbh seo de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. An cuidich thusa mi? Cuidichidh gu dearbh. Ceart, a-nis, cuidichidh rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Ceart ma-thà. Rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Tha fios agamsa dè th' ann. Seo agad. Fiadh, a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba, tìr na Gàidhlig. Bho tiugainn lom a tìd gu leòr, òrain, dannsa, spòrs is ceòl. Fàilte, chridheil 's daoine còmhla, Alba, tìr na Gàidhlig. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba, tìr na Gàidhlig. Tìr nam monaidhean, tìr nan gleann, tìr nan goilltean 's tìr nan beann. Geata, uisge 's meanbh-chladh gann, a' bhaile le dainsean tàmhraidh. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba, tìr na Gàidhlig. Bho tiugainn lom a tìd gu leòr, òrain, dannsa, spòrs is ceòl. Fàilte, chridheil 's daoine còmhla, Alba, tìr na Gàidhlig. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba, tìr na Gàidhlig. Fàilte gu mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa, mo dhùthaich-sa. 'S toil leam fhìn mo dhùthaich-sa, 's i Alba, tìr na Gàidhlig. Seo mise aig Gleoc nam Piaidsean uair eile, 's tha mi cinnteach gun cuidich Nelson agus Napoleon mi leis an uair. Saoil dè an uair a tha aig a' ghleoc? Seall, tha spòg mhòr shuas aig a' mhullach agus tha spòg bheag aig a trì. Dè an uair a tha? Dè an uair a tha? Aon, dhà, trì. Tha 3 uairean. An robh fios agadsa? Bha gu dearbh, 's feumaidh sinn falbh a-nis. Thèid sinn gu geamachan Gàidhealach. Ho, ho, ho. Tìoraidh! Cheerio! Cheerio!